Halo kawan-kawan, jadi bani panorangon, au laho coba review sada lagu Haleluya. Ai ma halani laho adong pertandingan vokal grup, vokal grup Haleluya di gereja. Jadi Haleluya 466, Ringgas Hita Marhorja. Tapi terkadang biasani hita mandoding­kon lagu on, ya song na biasa. Misal, ijon Ringgas Hita Marhorja, Haleluya 466, dengan nada dasar Bes sama dengan do. Tapi kali ini buat kunci ini G sama dengan do ya, biar lebih gampang. Do si la so fa mi. Anggo na biasa mandodingkon on. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluh taon. Sirsir gotong Tuhanta mambere gogo laho marhorja ubat taon. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma soning. Nah, cara mandodingkon on selama on, anggo sonai hita, ada perbedaan hubani nadanya. Jadi kita coba, itu agak salah cara mandodingkon ya. Maksudnya terlalu biasa hita hubani na biasa. Jadi biasa hita cara mandodingkon apa ya, langsung sesuai hubani not na tertera bani buku Haleluya. Coba hita G Haleluya, basa hita lobei not ni da. Mi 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 la si do la la, la si do mi re mi, mi mi re do si la la, do si la la. Mi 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 la si do la la, la si do mi re mi, mi mi re do si la la, do si la la. La do si la si si, mi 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 la, do si la se la. La do si la si si, mi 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 la, do si la se la. Nah, jadi bait nai ma da tongon itu agak sering kita kan, nai ma da tongon, tapi dia jadi la do si la si si, nai ma da tongon, amen sai sa. Kadang kita amen sai sa, tapi harusnya amen sai saut ma sonin. Coba kita dari ujung atas da. Not benar ni. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluh taon. Sirsir gotong Tuhanta mambere gogo laho marhorja ubat taon. Nai ma da tongon, amen sai saut ma soning. Nai ma da tongon, amen sai saut ma soning. Nah, kurang lebih sonai cara mandodingkon. Kadang kita bisa salah bani ujung-ujung baitnya ya. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta on. Nah, kita kadang jahe sementara dia nadanya mi mi re mi re mi, mi mi re do si la la, do si la la. Datar, tetap ya serupa. Ase torsa marhasonangan goluhta on. Nah, jadi kurang lebih mungkin atap adong mungkin lebih kurang tambahan atap adong lebih kurang salah ni lepak cara membaca cara membaca hubani not on, boi hita saling mambere masukan tene, komen hita i toruh. Jadi mungkin ase hita lebih pas untuk mandodingkon ke depan. Jadi mungkin ai ma sekilas review Haleluya 466 Ringgas Hita Marhorja, ai ma lagu rakyat Simalungun dengan pantun na sitahon, syair humbani almarhum Tua Kasaragi. Mungkin ai ma lobei tene review dari on. Diatei tupa.